Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: Кудымкарын чулаліс книгаэз козьналан лун. Карись плавательнӧй бассейн пӧръятіс ассис юбилей. Кудымкарись челядь саддэз вермасисӧ «Быстрая лыжня» нима соревнованнёэзын. Март 18-ӧт лунӧ, выборрезлӧн лунӧ, Кудымкарись оліссезӧс корӧны бӧрйыны общественнӧй территория, кӧдӧ ны мнение сьӧрті колӧ благоустроитны. Кар администрация чулӧтіс предварительнӧй бӧрйӧм, и ӧні тӧдса, кытшӧм территорияэзісь пондас ковны бӧрйыны. 16 февраля 2017 года были подведены итоги по сбору предложений по благоустройству общественных территорий на 2018 год. В результате общественной комиссии было выбрано три территории, которые победили. Это улица Плеханова, от улицы Герцена до улицы Строителей, городская площадь наша и площадь перед культурно-деловым центром. Уважаемые горожане, 18 марта на всех избирательных участках города будут находиться счётные комиссии, которые будут вам предлагать вот такие вот бюллетени, где вы должны поставить напротив из трёх названных мною территорий галочку, которая территория должна быть благоустроена в 2018 году. Уважаемые горожане, приглашаю вас всех 18 числа принять участие на голосовании по отбору общественных территорий. Март 18-ӧт, 18-ӧй лунӧ бюллетеньын кырӧв пондас ковны сувтӧтны ӧтік места понда. Эта вермас лоны Кудымкарись улица, карись главнӧй площадь, нето культурно-деловӧй центр одзись площадка. Помасис «Учитель года 2018» нима краевӧй конкурслӧн зональнӧй этап. Средньӧй специальнӧй велӧтчан заведеннёэзісь велӧтіссез коласісь бӧрйисӧ медбурӧс. Кудымкарись среднеспециальнӧй велӧтчан заведеннёэзісь велӧтіссез коласын вермасьӧмын таво участвуйтісӧ квать педагог. Кольӧм годӧ конкурсын вӧлісӧ кыкьямыс морт. Ӧні кык лун сьӧрна квать конкурсант, специальнӧй дисциплинаэзлӧн да торья предметтэзлӧн велӧтіссез, мыччалісӧ ассиныс кужӧммез быдкодь конкурснӧй этаппез пырйӧт. Кык лун ны сьӧрын синйис профессиональнӧй и справедливӧй жюри. И ӧні торжественнӧя керисӧ итоггез. Диплом вручается за третье место в зональном этапе краевого конкурса «Учитель года 2018» преподавателю специальных дисциплин Евгению Валерьевичу Харину. Третье место. Бурные аплодисменты. Вот такой диплом. Диплом за второе место получает мастер производственного обучения Томилина Анастасия Владимировна. Вермиссезӧс поздравляйтісӧ и аттьӧалісӧ коллегаэз, велӧтіссез понда радуйтчисӧ студенттэз. Эта минутаӧ зал видзчисис медглавнӧй результат: «Учитель года 2018» нима краевӧй конкурслӧн зональнӧй этапын победительлісь ним. Галина Митрофанова — история сьӧрті велӧтісь. Сылӧн педагогическӧй стаж 34 год. Унаэзӧн радейтана педагог, челядьлӧн кыкӧт мам и просто рам сьӧлӧма инька. Конкурс коста мыччаліс велӧтісьлісь быдӧс медбур качествоэз и лоис ас профессияын медбурӧн. Этот конкурс оставил просто незабываемый след. Почему? Потому что этот конкурс регионального значения. И, конечно, дорога на этот Олимп, она была такой сложной, такой тернистой, такой трудной. Матын кадӧ вермись пондас дорйыны карлісь ним конкурслӧн главнӧй этапын, а кытчӧдз быдӧс конкурсанттэз примитісӧ поздравленнёэз и радуйтчисӧ коллегалӧн успехлӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись челядь понда библиотека чулӧтіс ӧддьӧн колана акция. Татісь уджаліссез керисӧ карись челядёккезлӧ бур козин. Кудымкарись челядь понда библиотекаӧ локтісӧ кагаэз, кӧднӧ видзчисисӧ уна козиннэз. Татісь уджаліссез мӧдік пырся участвуйтісӧ международнӧй акцияын. С 12 по 18 февраля Российская государственная детская библиотека и Ассоциация общественных деятелей культуры «Растим читателя» объявили всероссийскую акцию «Дарите книги с любовью». Эта акция приурочена к Международному дню книгодарения, которая проходит с 2012 года в более чем в 30 странах мира. Вместе с читателями собрали около 180 книг. Из них отобрали самые лучшие. И сегодня, 1 марта, подарили их детям, Центру помощи детям города Кудымкара. Пантасьӧм пондӧтчис орсӧмсянь, кӧда коста челядёккез мыччалісӧ, мый нія бура тӧдӧны литература. Сетісӧ быдкодь юасьӧммез вылӧ ответтэз. Библиотекаись уджаліссез донтісӧ челядьлісь тӧдӧммез, а сэсся керисӧ нылӧ бур козин — книгаэз, кӧднӧ нія ӧктісӧ ӧтлаын лыддьӧтіссезкӧт. Я люблю читать художественные книги, которые мы уже изучали в школе. Они все мне очень нравятся. И я советую всем людям в свободное время приходить в библиотеку и читать книги. Кытшӧм небӧггез эна бытшӧм козиннэзын, челядь тӧдасӧ дзир гортын. Нія горӧтчисӧ, мый медодз радейтӧны поннэз да каннез йылісь бытшӧм историяэз. Мне несколько нравится книг. Ну, например? Про собаку там, Хаски её зовут. Книга называется «Собака Хаски». «Щенок Гарри» и всё вроде. То есть ты очень любишь читать книги про собак? Да. А почему? Я потому что люблю очень животных. Я даже могу с улицы какого-то бездомного животного подобрать себе домой. Этшӧм книгаэс козиннэз пытшкын эмӧсь, шуисӧ библиотекаррез. А челядь кӧсйисисӧ, мый пондасӧ ны лыддьӧтны да старайтчыны буржыка велӧтчыны. Спасибо! Тебе помогут. Воспитатель поможет. Этшӧм акцияэс татӧн пондасӧ чулӧтчыны и одзлань. Эд челядьлӧ козинӧн лоисӧ не дзир бур да бытшӧм книгаэз, но и гажа ӧксьӧм, кӧдӧ лӧсьӧтісӧ татісь уджаліссес. И очень приятно видеть лица детей, которым делаешь подарки и даришь не просто что-нибудь, а книги. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Эна луннэзӧ ассис юбилей паретіс Кудымкарись бассейн. Шоныт кыввезӧн да поздравленнёэзӧн сэтчинісь уджаліссез дынӧ шыӧтчисӧ карись юраліссез и йӧз. Торжественнӧй пантасьӧм вылӧ ветліс менам коллега Людмила Дмитриева. Кудымкарын бассейн вӧлі осьтӧм 2008 годлӧн март месяцӧ. Талун эта спортивнӧй объектлӧ тырис 10 год, и эта кад коста сія лоис радейтана местаӧн карись уна оліссез понда. И не дзир карись, уявны татчӧ локтӧны и округлӧн районнэзісь йӧз. 10 лет, с одной стороны, это немного, чтобы говорить о больших спортивных победах, но достаточно, чтобы напомнить о нажитом, сверить часы и наметить планы на будущее. Нажитое — это наши небольшие, но достижения, результаты и рекорды. Это наши успехи юных пловцов, это наработки тренерского состава и наши традиции. А самое главное, за это время мы обрели поистине хороших друзей, постоянных посетителей, любителей плавания, которые остаются нам верны на протяжении всего десятилетия. Сы йылісь, мый карын колӧ лӧсьӧтны бассейн, баитны пондӧтісӧ эшӧ 90-ӧй годдэзӧ. Но строительнӧй уджсӧ пондӧтісӧ дзир 2005 годӧ. А кык годӧн сёрӧнжык вӧлі чулӧтӧм торжественнӧй осьтӧм. Сегодня учредителем бассейна является администрация города Кудымкара. Она всячески поддерживает комплекс, является организатором многих соревнований по плаванию среди школьников и трудовых коллективов. Ны коласын, киннэс пондісӧ вовлыны татчӧ осьтӧмсянь и вовлӧны ӧнӧдз, карись олісь Анастасия. Том нывка торйӧтчис, мый медодз локтіс татчӧ школасянь, а ӧні неделя вылас куимись уялӧ сӧстӧм да шоныт ваын. Бассейну 10 лет, и я все 10 лет хожу плавать в бассейн, потому что это, бассейн держит моё тело в тонусе, и как бы иммунитет укрепляется больше. Я болею не часто, ну, не чаще, чем мои сверстники. И я считаю, что бассейн этому помогает. Настя торйӧтчис, мый не дзир важын ни радейтӧ уявны. Сія унаись ни вӧлі быдкодь вермасьӧммезын медодззаӧн. В бассейне я участвовала в соревнованиях. Я занимала первые, вторые, третьи места на разных дистанциях. Кубоккес карись школьниккес, студенттэс да уджалан чукӧррес коласын татӧн чулӧтчӧны быд год. Вермасьӧммез йитӧмӧсь Отечество дорйиссезлӧн лункӧт, инькаэзлӧн международнӧй лункӧт, Виль год панталӧмкӧт да мӧдік датаэскӧт. Эмӧсь бассейнлӧн и аслас рекорддэз, и быд лун татчӧ локтӧны уявны уна челядь. Я хожу сюда третий год, и я тут научилась плавать. Мне нравится плавать, потому что здесь можно расслабиться и отдохнуть от всяких дел. Мне кажется, что моё здоровье здесь улучшится. Учӧтик спортсменнэскӧт занятиеэс чулӧтӧны вит тренер. Эта бур специалисттэс, кыдз том, сідз и опытнӧй наставниккес. И быдӧнныслӧ эта лунӧ вӧлі шуӧм аттьӧ, кыдз карись челядь, сідз и юраліссез дынсянь. Я искренне желаю трудовому коллективу творческих успехов, финансового благополучия, здоровья, а горожанам всегда радоваться нашей родной земле. Бытшӧм кӧсйӧммез эта лунӧ висьталісӧ быдӧс ӧксьӧм йӧз. А праздник помын челядь мыччалісӧ показательнӧй заплыввез. Уялісӧ быдкодь стиллезын. Кыдз шуис бассейнлӧн юралісь, карись йӧз понда колана удж татӧн пондасӧ чулӧтны и одзлань. Дорогие друзья, мы надеемся, что в этих стенах будет воспитано еще не одно поколение спортсменов, которые принесут спортивную славу нашему городу. Верим, что будущее будет для нас еще более плодотворным. С праздником нас! Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Кудымкарись челядь саддэз коласын чулалісӧ лыжаэз вылын соревнованиеэз. Трамплин дынісь лыжнӧй трасса вылӧ ӧні петісӧ медучӧт участниккез. Кудымкарись дошкольниккез лӧсьӧтчисӧ «Быстрая лыжня» нима соревнованиеэзлӧн старт кежӧ. Быд челядь садісь нёль морт командаэзӧн лӧсьӧтчисӧ пессьыны лыжнӧй эстафетаын. Сегодняшние соревнования посвящены первому дню весны. Ну и традиционно это для детей детских садов города это большой праздник. Он проводится ежегодно. Побегут 11 команд практически всех детских садов города. Вот, будет три забега. Ну и мы ожидаем, что будет командная борьба, хотя дети маленькие, но они уже и смотрят Олимпиаду, и знают, как надо бежать и как надо передавать эстафету. Ну а мы, понятно, будем болеть за самую дружную команду. Учӧт лыжниккез котӧртісӧ нёль забегын. Вермасьӧмын участвуйтісӧ 5, 6 и 7 годся челядь. Быстрей, быстрей, быстрей! Давай, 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 Никита! Никита, давай! Никита, давай! Челядь мунісӧ ӧтік кругӧн. Торйӧтӧм сія вӧлі нёль лыжнӧй полоса вылӧ. Этасянь вӧтны ӧтамӧдӧс эстафетаын вӧлі кокнитжык. Пессьӧм татӧн муніс дзирыта. Лыжниккез усялісӧ, но вились сувтісӧ трасса вылӧ, медбы командаӧн петны вермасьӧм вылын призовӧй места вылӧ. Финиш вылын котӧртіссезӧс видзчисисӧ ёрттэз. Татӧн быд кага старайтчис результат вылӧ. Ну, иногда я падал. А почему старался быстро прибежать? Почему? Чтобы кубок выиграть. Сами тоже бегали когда-то, когда в школе учились. Но бегали там дальше, другие километры. Вы переживали, наверное? Очень, очень сильно, очень, очень, очень. Все отлично, да, Денис? Он достойно прошел трассу? Я считаю, что да. «Быстрая лыжня» мыччаліс, кин дошкольниккез коласісь медчож и кытшӧм челядь сад кужӧ босьтны вермӧм командаӧн. Результаттэз лоисӧ сэтшӧмӧсь: куимӧт места босьтіс 27-ӧт номера челядь сад, кыкӧт места — ӧтікӧт номера челядь сад. Победительӧн петіс 11-ӧт, 11-ӧй номера челядь сад. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. И казьмӧтам сы йылісь, мый ашын Кудымкарскӧй районісь Отевскӧй карьерын чулалас «Кудымкарский заезд 2018». Легковӧй автомобиллез вылын районнӧй соревнованиеэз пондӧтчасӧ 12 часӧ, 12 часов. Участниккезлӧ регистрация оссьӧ 10 час, 10 часов. Отевоын видзчисьӧны автолюбителлезӧс, экстрим радейтіссезӧс и быдӧннысӧ, кинлӧ сьӧлӧм сьӧрті эттшӧм автовермасьӧм. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям понедельникӧ. Быдӧс бурсӧ. Адззисьлытӧдз.